Chin Connection le thlir ngaitu, duhdawtmi mipi nan zaten cibai. Tuini June ni 6, 2025, tlawngkai ni nga zan lam thuthang phuannak kan nei ding. Thuthang an phuan mi pawl tla cu, Hakha innkang ah mi pakhat a nunnak a liam, Matupi le Mindat lamzinpi hman a theih hrih lo. Kum 45 hnuai pawl ralkap ṭuan dingah MTC, MDF in thu an suah. May thla sungah ralbawipi cang 17 an themfai ti pawl an si. Kan thuthang a cem tiang in rak ngaisak dingin kan lo sawm. Hakha innkang ah mi pakhat a nunnak a liam. Chin ramkulh Hakha khuapi sung, Bazar Thar veng sungah, June ni 5 zan lamah tualsung mipi umnak inn pakhat a kang ih cumi ah vansiat thlak zetin tualsung nunau pakhat a nunnak a liam tiin hmunram um tualsung mipi pawl cun June ni 6 sun ah an sim. Hakha khuapi sung ih ṭuanvo neitu pawl ih an sim dan vek a si le Hakha ih Matupi fehnak lamzinpi par ih Pa ram cung ih thing inn pakhat cu June ni 5 zan lam nai 12 hrawng ih meisa kang a thawk ih innsang sungkua thawn a um tlangtu nunau pakhat cu vansiat thlak zetin meisa in a kang that ngah. Tui ram cung te innkangmi hi amai umnak ṭaih in a si lo, Pathian biaknak le khawmnak hrangah tiin a kiang ih zan ching thawn an sakmi inn pakhat a si sawn. Cuih meisa kang ahcun an hnen ih um nunau pakhat khal meisa in a kang that ngah. Innkang ruangih nunnak liamtu hi Chin ramkulh Hakha khuami le sa a si lo, hmun dang ihsin inn lam rawl suangtu le tuang timtu dingah khuapi dang ta an hruaimi a si tiin kan thei. Khatlam zong ih kan sim a si ahcun hnen um hnaṭuan a si. A ruak hi ziangtin an vui liam ding timi cu theih a si hrih lo. Cuvekin hi innkangmi hi ziang ruangah a si ti le khui tawkin a kang thawk, misual pawl ih urkang hrimmi a si pei maw ti vek pawl cu fumfe zetin theih fiang a si hrih lo. Hi inn meisa kangmi ruangah inn kiangkap ih tualsung mipi pawl umnak inn cu kang man loin meisa an mit thei tiah kan thei. Tufangah Chin ramkulh Hakha khuapi sungah cun electric meisa kan ngah lonak thla 3 luan a si zo ruangah hmunram um tualsung mipi pawl cu meiset, solar, battery le phayawngdai pawl kan hmang tiin Hakha khuapi sung ih ṭuanvo neitu pawl cun an sim. Matupi le Mindat lamzinpi hman a theih hrih lo. Chin ramkulh Matupi le Mindat pehtlaihawknak lamzinpi cu tufang ih an rem rero lai ruangah zohman hmang hrih lo dingin mipi pawl hnenah theihternak an nei. CDF Matupi cun Chin ramkulh thlanglam Matupi le Mindat pehtlaihawknak motor lamzinpi cu kan rem rero lai ruangah June ni 6 ihsin June ni 15 sun tiangah zohman hi lamzin hmang hrimhrim lo dingin mipi kan lo theihter duh a si tiin Matupi Revolutionary Organization, MRO, Chin dothlengnak sualtu CDF Matupi cun June ni 5 sun ah thusuahnak an tuah. Cuih an thusuahmi sungah cun Chin ramkulh Matupi tualsung mipi pawl in hramthawk ei in an phurh tikah a hleice an hmanmi Matupi le Mindat lamzinpi peng banṭhuam 91 ih lamzin siatnak a thlen ruangah MRO, CDF Matupi pawl in tualsung mipi pawl an luhsuah theinak dingah lamzin kan rem sung cu 2025 kum May ni 22 ihsin June ni 5 tiang kan rak bikhiahmi a si nain ruahpi a sur tuk ruangah lamzin rem kan ṭheh thei hrih lo. Tufangah pehtlaihawknak lamzinpi kan rem rero lai a si tiah MRO, CDF Matupi cun an thusuahmi sungah an tarlang. Chin ramkulh Matupi khuapi sung ih ralhrang kawngsil pawl umhmun khuarnak cu CDF Matupi telnak Chin Brotherhood le ṭangkhawm mipi ralkap pawl in a liamcia ni 29 June 2024 kum ah ralhrang kawngsil kut sungih Matupi khuapi an lak thei hnu ah Matupi peng ukhruainak hnaṭuan khal CDF Matupi pawl in pehzom in hmalaknak an ron nei. Cuvekin Chin ramkulh Matupi peng sungah May ni 27 ihsin June ni 3 sun tiang ruahpi a sur ruangah Matupi le Rihzua lamzinpi a cim ruangah tualsung mipi pawl in harsatnak kan tong tiin Chinland Defence Force, CDF Matupi cun June ni 6 sun ah an sim. CDF Matupi thusimnak nei theitu Salai Nai John Kim cun Matupi le Rihzua lamzinpi cimmi a tam ih hrekkhat lamzin cu pi 100 le hrekkhat hmunram ahcun pi 50 tiin lamzin a siat thluhthlu hna. Hrekkhat ahcun ciarbek a khat thluh. Pehtlaihawknak lamzin pawl cu nasa tukin a siat. Lamzin hmun tinkim deuh rori ah leilung a cim. Baithawm feh thei lonak hmunram khal a um. Tualsung minung panga ruk pawl cun lamzin ṭhatnak tiang bai an zawnsak. Lamzin cimnak ruangah Mizoram kulh ihsin Matupi peng sungih rawng tlungtu raltlantu pawl khal a kham thluh ih Rihzua khuapi le Matupi, Rihzua lamzinpi parih um tualsung mipi pawl cun taimak thlak zetin lamzin an rem. Cuih tlunah Matupi peng sungah harhdamnak lam petu dingih a ratu Chin Health Organization pawlkom pawl khal CDF Matupi pawl in an bawm ih an thilri an phurhsak. Tuih zuk kan hmuhmi pawl hi CHO pawlkom pawl, kanih dothlengnak sualtu pawl in bawm in, Phanai thawn lamzin kan remsakmi pawl an si. Hrekkhat lamzin cimmi cu minung thazaang ih rem theih lomi a um. Bomnak petu pawl khal an feh thei nawn lo. Mizoram kulh ih raltlan rawng tlungtu pawl khal Matupi khuapi sung an lut thei hrih lo. Hi raltlantu pawl hin lamzin a siat ti an theih lo ruangah tuvekin lamzin ih an hrantannak a si. Matupi le Rizua karlak mawṭaw lamzinpi a um. Tualsung mipi pawl in a hleice in innsang ei in le damlo tuamhlawmawknak ah Rizua khuapi bazar le tuamhlawmawknak clinic ringih umtu pawl an si. Lamzin thar kan laihsakmi Phanai le Paletwa lamzin karlak khal ruahsur in lamzin a cim ruangah khualtlawn sukso a har zet. A hlanih nazi 6 sung fehnak cu tu ahcun ni hnih ni thum kan rei ṭheu. Cuti a si ruangah hmunram um tualsung mipi pawl cu nitin ei in siseh, harhdamnak lam le fimthiamnak le mibomnak an ngah thei nawn lo ruangah bomnak an ṭul zet a si, tiin CDF Matupi thusimnak nei theitu Salai Nai John Kim cun a sim. Kum 45 hnuai pawl ralkap ṭuan dingah MTC, MDF in thu an suah. Chin ramkulh Mara hmunram sungah hrambun in dothlengnak sualtu MTC, MDF cu Mara mi le sa hmuahhmuah kum 45 hnuai pawl cu rampi zalennak ding hrangah ralkap hna an ṭuan tengteng ding a si, tiin thutluknak an nei. A ṭum thumnak Mara tualsung mipi tonkhawmnak le a ṭum khatnak Central Council thurelnak cu May ni 30 ihsin June ni 1 sun tiang MTC, MDF kilbennak hmunram pakhat ih an tuah hnuah kumkim fekfek cia zotu zaten ralkap hna an ṭuan tengteng ding a si timi thutluknak an tuahmi cu Mara hmunram kilbettu council pawl in June ni 5 sun ah thusuahnak an tuah. Cuih an thusuahmi sungah cun a ṭum thumnak Mara tualsung mipi tonkhawmnak le a ṭum khatnak Central Council thuruahrelnak cu 2025 kum May ni 30 sun ihsin June ni 1 sun tiang MTC, MDF ih kilbennak hmunram pakhat ah kan tuah ih ramsung ramleng ihsin Central Council sungtel, CDM pawlkom, veng hruaitu council sungtel, Central thuṭhentu pawlkom, kilhimnak laksaktu pawlkom ihsin palai Central Council, tualsung ṭhansonak pawlkom sungin cangvainak tuahtu hrekkhat kan sawmmi le hliakhlainak tuahtu telin palai minung 65 pawl thawn Central Council thuruahrelnak cu hlawhtling zetin kan tuahsuak thei a si. Hlunghlai zetih thuruahrelnak kan tuahmi ah Mara hmunram ukhruaitu council ih General Secretary le a pehparmi department ih hnaṭuantu sungtel pawl in thuhla phunphun an thlen ih cutin Central Council thuruahrelnak khal khat le khat suhdoh phah in thuruahrelnak kan tuah. Central Council thuruahrelnak kan tuahmi ah Mara hmunram zaten a ranglam ih kan kilhim theinak ding telin kilhimawknak, harhdamnak, fimthiamnak, general ukhruai awk theinak telin thusuah thlun dingmi 20 pawl khal lungkimnak thawn thutluknak kan tuah ih Mara phunhnam hmuahhmuah kum 45 hnuai pawl cu taksa lam damlonak, thinlung lam damlonak a neitu le rualban lo pawl san lo kum 45 hnuai pawl cu ralkap hna ṭuan tengteng dingin thutluknak kan nei. Central Council thuruahrelnak ah Central Council sungtel pawl Bible thawn thutiamkamnak le Commander in Chief, Deputy Commander in Chief, Associate Chiefs pawl cu nemhngetnak thawn kan la lut thei. Central Council thuruahrelnak dinhmun in Mara kilhimnak latu, dothlengnak sualtu le ralhrang donak sungah ralṭha zet le tlunlam thupekmi ziangkim a thlun thluhtu minung pathum le leitlun kili ih thleng Mara mi le sa hrangah lamzin a phunphun hmangin cangvainak tuahtu le zohṭhim a tlak zetmi minung pathum pawl hnenah hminṭhatnak le sunlawih upatnak khal kan pe thei. Cuih tlunah Mara mipi pawl ih thlun dingmi dan le dun, draft pathum thu khal nasa zetin kan rel tlang ih sumpai le lennak lam dan le dun le siahlak dan ding dan le dun khal a ruahsuaktu palai pawl thawn caan tawkfang kan rel tlang hnuah lungkimnak thawn cohlang in kan nemhnget thei. A tang hrih laimi Lailenpi khuapi ukhruai awknak dan le dun khal kan rel theisalnak dingah Central Council thuruahrelnak ihsin hmalaknak a neitu Management Council pawl hnenah thuhla kan ap fel zo a si. Mara hmunram ukbettu council pawl dinhmun in a dikmi federal democracy kan ngah theinak ding, ralhrang thuneihnak hmuahhmuah kan lon lo thluh theinak dingah le Mara tualsung mipi pawl hrangah a hngetkhoh zetmi kilhimnak system a suah theinak dingah pehzom in ruahnak hmuahhmuah suah khawm in hmalaknak nei dingin lungkim tlaknak kan nei a si, tiin Mara hmunram kilbettu council pawl cun an thusuahmi sungah an tarlang. May thla sungah ralbawi picang 17 an thenfai. Myanmar ram pumhuap ih doawknak ah dothlengnak sualtu ṭangkhawm mipi ralkap pawl in ralhrang council sungin ralhrang ralbawi Brigadier General dinhmun nei minung pahnih telin ralhrang picang officer minung 17 an thenfai tlunah ralhrang Lieutenant Colonel cu nung lai in an kaih ngah thu Yangon Khit Thit thuthang cun May ni 6 sun ah an tarlang. Ramsung zinzoinak tuahtu le democracy ngah theinak ding hrang cangvaihnak tuahtu pawl cun a liamcia May thla 1 sung lawngah ralhrang council sungin ralhrang officer le ralhrang minung tam zet cu doawknak sungah an rak thi. Ṭangkhawm mipi ralkap pawl in ralhrang helicopter an kah thlakmi ah ralhrang council sungin ralhrang officer minung tampi an thih thu telin May thla sungah ralhrang council sungin Brigadier General dinhmun nei minung pahnih telin ralhrang picang officer minung 17 an thenfai thei tlunah ralhrang Lieutenant Colonel dinhmun nei pakhat cu a nung lai in an kai ngah. A liamcia May ni 6 sun Karen ramkulh Bawlakhei doawknak ah Ṭamma 66 ih Strategic Commander Colonel Aung Caw Tet a rak thi. May ni 8 sun Paku ramṭhen Sui Cin peng Ngiau Chidauh khua ih ralhrang council pawl umhmun khuarnak Khamaya 598 Battalion headquarter ih drone bomb a rak thlaknak ah ralhrang council sungin Quartermaster General Shaing Pi Aung a rak thi. Cuih tlunah a liamcia May ni 18 sun ṭangkhawm mipi ralkap pawl in 107 mm thawn Tawngu vanzam ṭumnak a rak kahmi ah ralhrang Lieutenant Colonel pahnih le Captain pahnih an rak thi. A liamcia May ni 19 sun Tantawng Ci peng sungih ralhrang council pawl umhmun khuarnak pakhat cu 107 mm thawn a rak kahmi ah ralhrang Major minung pathum an rak thi. Kachin ramkulh Bammaw khuapi ah ralhrang thazang bet aw dingih a ra suaktu ralhrang council pawl ih helicopter pahnih cu KIA pawl in a rak kap ih ralhrang helicopter pakhat cu Suiku peng hramlak hmun pakhat ah a rak tlapuak. Cuih ralhrang helicopter tlapuakmi ah helicopter mawngtu Captain Myu Thet Aung telin ralhrang officer le military strategic telin ralhrang minung 19 an rak thi. Cuvekin a liamcia May ni 21 zinglam nai 9 le minit 40 ah Sakai ramṭhen Salin Ci peng sungah dar a phur mawṭaw pawl hrang kilhimnak laksak dingih suaktu ralhrang council pawl cu mipi ralkap pawl in bomb an rak puah ih cumi ah ralhrang council sungin Major Ngian Ṭhun telin ralhrang minung panga an rak thi. May thla sungih a danglam zetmi pakhat cu Yangon khuapi Mayankung peng sungah a liamcia May ni 22 sun ah ralhrang pinsin cia Brigadier General Chu Thun Aung cu mipi ralkap pawl in a rak kap that. Cuih tlunah a liamcia May ni 26 sun ah AA ralkap pawl in Ciauphiu peng sungih doawknak an rak fehpimi ah ralhrang Brigadier General Caw Myu Aung a rak kap that ih Khamaya 593 Infantry Battalion ih ralhrang Major pakhat khal May ni 26 sun thotho ah an rak kap that. Cuvekin dothlengnak sualtu AA ralkap pawl in Yakhai ramkulh Ciauphiu peng Min Thet Taung khua ih ralhrang doawknak an rak fehpimi ah Class G1 Lieutenant Colonel Caw Lin Chaing cu a nung lai in a rak kai ngah tiin ramsung zinzoinak tuahtu le democracy ngah theinak ding hrangih cangvaihnak tuahtu lam cun an sim. Hi hmuah hi zanlam thuthang kan lo hlawm theimi a si. Thuthang a cem tiang a rak ngaitu nan zate parah kan lungawi.